Haleluya, Kristus mangkat. Kristus mangkat. Haleluya. Ta sama setika, yang doa pemibisik. Semanang, Tapa bisa pereg, dan sopereg etin dayah kuka di kaam. Kampuan sopereg mian daya, mating kudus kuka di kaam. Ngusup keti mobil ka berkat kudus mai, siti sawu rindu di kaam. Kibas adan mai di kudus. Pada Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapa raru rindu ong, dekaya mepait anak Yesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pengarum ta di syurga, ka teban ata kau di bisau di tan adu-adu. Ja ta ngaku dosa ta ngan ati nyesar ngan nyabah, ran siti ta menyimpan Tapa. Ka udip derem pengirindu ngan damai, ngan sopereg daya. Tapa bisa pereg, Sama mi di syurga, kemi mo berdosa rawan kaam, rawan dingan adep mi. Darem kira dan tengah dengan pindai, ka darem sopereg di bu nani dai. Dan amai nanti nerap kami. Kita soal saat marik pembudi mi tegan dosa. Menanam mai Yesus Kristus di kebos sebab kami. Ampun sopereg dosa kami. Kemudian aja yang mai berpudip di bauh. Yang beraga ka adan mai. Amin. Tapa di bisa pereg, di ampun sopereg di nyesar atin, masi ngan ampun kepah ngan sopereg dosa ngan, negap ka nyebake ngan dalam sopereg di kena, ngada di tan adu-adu, pada Yesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Kristus masih kaki. Kristus masih kaki. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Sama mijog lagu penyebraga. Braga ka Tepha dian adi sambu. Beremung damai, berkat manusia. Dengan Tuhan, dengan Tuhan, dengan Tuhan. Kibas Tuhan. Dengan terima kasih ke Tuhan, sebab raga bas mai. O Tuhan Tepha, Raja surga, Tepha sama bisa pereg. Ngaka Tepha Yesus Kristus, ngaka Tepha Roh Kudus. O Tuhan Yesus Kristus, Ơ mơ, ơ Tuhan tơpă, biri tơpă, anak sama di tran dosa ong, masih kake. Ơ Tuhan, di tran dosa ong, kamat sambayang mi. Ơ Tuhan, di gru tran tau tepasama, masih kake, saka mada kudus, kamada Tuhan, kamada Kristus, samanga Roh Kudus, rarubah samudra braga, tepasama. Amin. Tuhan agi digiti. Roh i agi nga ata. Sama sedikang, yen doa, Collect minggu ti. Tinga keridian 122. Keridian 122. Yen Collect andu Minggu rimuh ripas Easter. O Tuhan, so kaam mendeg sopereg kayuh kena. Kieh mite kaam ngen di kieh daya mai adi teken atin. Sien kieh, beda ajar Roh Kudus, pikir ka kayuh di kena. Nga beda pinurung berkat mai, sien ndai kayuh ana adi kena. Beda Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip dengan perintah sama kaam nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa ndog situ-itu. Amin. Sama guru, dingah basa. Basa so Kitab Payu Mba, so Nabi Isaiah, utung 55, guru so ayat 1 ndog ayat 11. Tuhan nang, mendeg barang naan adi bedeh aseng, digiti agi piin. Mendeg, angan adi deh bien duit, miris gendem ka man. Mendeg, miris wain nga susu, deh sah bayar ani-ani. Mani miris kayuh adi deh pimenos aseng? Mani nyereja yen kayuh adi deh beda na biso? Dingah aku, ka ndai kayuh adi aku beda, ka angan re munos man pinguman adi siabok sidi. Dingah madin daya ku, ka mendeg ka aku. Mendeg ka aku, ka angan re udip. Aku re ndai semaya adi tan adu-adu nga angan, ka ngen di angan berkat adi ku meh bijanji ngen di David. Aku beda ayeh jadi pinguru ka pingubak bangsa, ka so ayeh aku kiren kuasa ku di ngera. Madin angan began bangsa-bangsa temi, dawe i ngera deh puan angan, pak madin ngera re bikeduh tudu angan, ka meret bara angan. Aku adi Tuhan, adi Tepa ngan, Tepa Kudus Israel, re beda sopereg ana jadi. Aku re ngen di angan setabi nga beraga. Marik pimudip ngan parik ka Tuhan, ka bidoa ka ayeh, san ayeh agi sindek. Tandah daya jinaka tinggi aran pimudip ngera, ka nukar pikir kira ngera. Tandah ngera marik pimudip ngera parik ka Tuhan, adi Tepa ta. Ayeh ina masi ka rikas apun. Pikir ku, Tuhan nang, deh mun pikir angan, ka aran ku beken so aran angan. Bikatung mun rengit di tundu ong, semenu geh aran ku nga pikir kira ku bigatung so je angan. Pingenang ku ina kaya ka salju nga ujen, adi mun so rengit nga misak tanah. Ngera beda pimuru timbu, nga puah binek yen purun, ka pinguman yen man. Semenu geh pingenang adi aku peluah, ayeh deh re deh ndai kayuh adi aku meh ngatur yen i. Ayeh re ndai sopereg kayuh adi aku pait ayeh beda ndai. Ati pingenang Tepa. Terima kasih ka Tuhan Tepa. Basa so kitab Payu Bauh, so Pengenai Penyuruh, utung 10, beguru so ayat 14 nug 48. Darum Peter babu miyu, Roh Kudus mun di tunduh sopurug ngara adi dingah agah anu. Sebagai dayak Yahudi adi sabah di Jesus, adi mandug so Joppa nga Peter, mbuh inga-inga kiris Tapa ren Roh Kudus di dayak adi duh bangsa Yahudi. Amai ngara dingah ngara miyu nga piminyu saru, buang muji Tapa. Peter miyu, ngara ati mbuh kambat Roh Kudus mun ata guh. Asi negeran negah ngara dog baptisa nga piin? Jadi ayuh bada ngara dog baptisa nga adun Jesus Kristus. Kemena ngara bada ayuh ruu nga ngara setian duwuh taruh andu. Ati pengenang Tapa. Terima kasih ka Tuhan Tapa. Injil ka basa so Saint John, utung 15, beguru so ayat 9 nug 17. Bra Kristus adi kudip ta. Aku rindu angan nimun Sama rindu aku. Ruu meh darum penyerinduku. Kambui angan sita penyepesanku, angan re bejiju darum penyerinduku, nimun aku mbuh sita penyepesan Samaku ka bejiju darum penyerindu-i. Aku kidaan di angan kayuh ati isa penyegaunku bisa agi nga angan, ka isa penyegaun angan bisa jadi gugup. Penyepesanku inuh sekati: Rindu dingan ngan nimun aku rindu angan. Penyerindu adi baas du adi dayak biun yun bara dingan-i inuh taran asung adup-i yun bara dingan-i anu. Ka angan inuh dinganku kambui angan ndai penyerahan. Aku duh tiak bagan angan dayak gaji, sebab dayak gaji duh puan kayuh adi tuan-i ndai. Pak aku bagan angan dingan, sebab aku mbuh kidaan di angan sopurug kayuh adi aku mbuh dingah so Samaku. Angan duh mien aku. Aku mien angan, ka tujuan angan da penuh ka pejadi bogo buah, buah adi taan adu-adu. Ka Sama meh re ngen di angan tandu kayuh adi angan mite nga adunku. Ati inuh kayuh adi aku bada angan ndai. Rindu dingan angan. Ati Injil Kudus. Puji Kristus adi Tuhan ta. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Sopurug ta guru. Jadi terima kasih ka sama sasan sopurug darum adun Jesus Kristus. Jadi minggu ati ata mbuh kedingah pengenang kudus Jesus Kristus. Minggu yang lepas, Jesus ngen ajar, ngen puan di ta, ayuh pakai perumpamaan, parables. Ayuh nitunda adup-i sebagai tungun anggur ka bara murid-i jadi daan-i. Jadi, perumpamaan ati kagah kidaan di ta, ngen puan di ta, berkenaan dengan kebenaran. Anih meh tujuan perumpamaan? Isa ata mereti anih di nai Tuhan Jesus Kristus darum ayuh ngen adup-i jadi sadih. Ayuh ngen puan di ta. Kemita tu ni anyak-i daan, patut guh ta tunda, patut guh darum doa ata bedoa melalui Jesus Kristus. Sebab so Jesus Kristus ati darum ngen kebenaran berkat Tuhan. So Jesus Kristus ati ka ayuh menjadi ata bedoa, pinyekena biang pimudip ta sebagai pengikut-i. Jadi kedua, lepas ta bekedingah ajar berkenaan dengan perumpamaan tungun anggur nga daan-i, minggu ati ayuh kidaan di ta pasal pesan, penyepesan, ataupun ayuh ngen puan anih di patut, anih di perlu dog nai sebagai pengikut, sebagai manusia adi agi kaul, fellowship, nga adup-i. Jadi, darum ta kedingah, darum ta bedoa, darum ta memerlukan orang manusia, baik darum doa, baik darum sembah. Injil Kudus so Injil Saint John di ko ta kedingah, ko ta basa nantinya, iyo so Injil Saint John utung 15, ayat 9 nug 17. Diti kidaan di ta berkenaan dengan commandment, a great commandment, penyepesan ataupun pesan. Jadi darum ta kidingah, aku kidaan di ti, yen sopur. Kambui ta re panu juh, re travelling, puan ka re ndai kayuh da bukun. Anih di patut ta ndai. Sebenarnya, kambui anak ta re kerja kah, re sekolah kah, sibayuh kanu, anih di patut perlu ta ndai. Jadi, so duwuh kes ati, pekara ati, menunjukkan di ata, kidaan di ata, sibayuh kayuh dog ndai, ta perlu lagi ngin puan, instruction, ataupun nasihat. Ata kidaan duh kudu buran kah, atau re panu, ataupun tu pitu ita re travelling, atau kidaan di rawang dup ta, di anak ta, anih patut, anih perlu ta ndai. Jadi sebenarnya Jesus Kristus, sebab kambui ta basa Injil ati, Tuhan Jesus Kristus sibayuh Iyuh susah, dog susah, Ayuh kidaan kagah di bara anak murid ti. Ngin nasihat anak murid ti. Habis-habis ti aku basa darum verse 9 Injil ati. Nimun Sama rindu Ku, simunu Aku rindu ngan. Jadi, di ti kidaan di ata Jesus bada ngin puan di ata, kambui Sama rindu Ku, simunu guh Ku rindu ngan. Pinyipasan Jesus ka bara murid ti, bara anak pengikut ti. Sebab, sibayuh kayuh terjadi, di pengenai bara murid ti, dia Jesus kagah kidaan. Memang di darum ong ati, pagi kena. Kadang-kadang daya tinga nga sebelah mata. Anu mah Jesus diyuh kidaan. Pinyirindu Tapa ati bagi manusia duh suka. Sebab pinyirindu ati Iyuh ngin Iyuh bada ta ndai. Ayuh duh kira daya re barasi. Sebab anih di ndai Jesus Kristus, ada pinyirindu adi betul. Agape. Pinyirindu adi duh perlu daya menghargai. Pak ndai sitagal Iyuh rindu. Ati di ndai Jesus Kristus. Ayuh menjadi sadis, yen sopur. Jadi darum ta basa Kitab Kudus, Saint John, Ayuh mah kidaan di ata. Sebab Jesus diyuh puan anih da berlaku di murid-i ndai mission ni. Adi da berlaku ini. Ong ati duh rindu, duh suka. Ka rabis-abis madin, bagu kara berlaku. Isu Allah lah. Isu Kristian. Nang nyembah manusia lah. Purun kayuh ti. Pak sebagai manusia adi unite, agi unity ngan Jesus Kristus, ata duh kira. Pak sukat pinyirindu ata ka pimudip manusia darum ong ati, ata ndai darum rindu. Ata duh kira daya menghargai kah. Sebab Jesus Kristus ndai kayuh ti sitagal, so Sama, Tapa rindu ong. Ayuh mengin pinyirindu-i jadi sadis, bada ata pari unite. Simunu ka ata mena Kristian. Ata ndai sebab ata rindu. Ata duh kira ta daya menghargai. Pak ata rindu sebab Tapa darum Jesus Kristus mirindu ata. Pinyirindu ina pinyipasan adi ngin Jesus di ata. A great ataupun a supreme commandment. Ada mah taruh ni, patut ata perhati. When we love one another, we also allow the Holy Spirit to dwell in us and grow in us. Jadi pinganang ati kidaan di ata, kambui ta rindu, ata mah bada Roh Kudus, ata menjemput Roh Kudus di pimudip ta, di rawang ta. Jadi so anu meh, ata mah bertumbuh. Ata mah ngin buah. Anu sebab duh kutud, Ayuh bada ta bertambah. Bear more fruits, ngah ti. Jadi rati pinyirindu ati ka kidaan di ata, love for others mean being willing to die for others. Pinyirindu ati duh bada ta menghargai, pak ta ndai sebab ta raan ndai. Sebab Tapa mirindu ata, negah ata sengsara. Mun anih di ndai Jesus Kristus. That is a pattern of our love. Agape. Pinyirindu Tapa. Pinyirindu Tapa mah, Ayuh mah kasep diang pimudip ta. So Jesus mah bikirin. Jesus show us his love for us by dying on the cross for our sin. Ayuh mah kirin di ata sitagal tujuan ni, mission ni, darum ong ati. Ayuh an nyiramat ta, sitagal pinyirindu ni. Jadi semun ki ta, semun ki ta terima pinyipasan adi Jesus ngin di ata ti? Aku agi duwuh taruh perkara an kidaan di ti. Kambui Jesus Ayuh mengin adup-i ti, lay down his life for us. Jadi anih patut ta ndai ni diang pimudip ta ni, ini. So bâbâ, so tangan, so bâtâh, so kajit. Ata patut bâdâ Tuhan nyiberkat. Isa ani dâ ruah so bâbâ ta jadi berkat ka daya bâkân, jadi penyirindu ka daya bâkân. Isa so bâtâh ta, darum ta kiris, ayuh ngin puan. Oh, ati dâ betul, ati dâ sarah. Sebenarnya kejit ta, ata kidingah. Darum ta kidingah, ata berdoa darum penyirindu. Isa jadi penyikena ka daya bâkân. Ati di anton si Kristus, sebab ia bâdâ ta willingly to help. Ia bâdâ ta kadi sinah, envy. Ia bâdâ ta sentiasa mengampuni. Jadi, kadu dengan so penyirindu ati, Kitab Kudus ti nanti keadaan di ata berkenaan dengan relationship. Tuhan darum Yesus Kristus bâdâ ta ingat relationship. Pergaulan di antara satu sama lain. Ayuh bâdâ ata nai relationship building. Memang susah, memang jera, memang kadang-kadang ata manusia. Kambui ta sadi, ta duh dapet nai. Pak kambui ta berdoa, mite Tapa ngin peluang, ngin aran di ata, Tapa akan pakai doa ta. Nâ bâdâ kayuh dog bijadi di yang pimudip ta. Jadi, sopurug kayuh ati, sa nang English ni requires compassion. Budi bicara ta. Empathy. Kemudian kindness. Kindness ti di yang atin ta agi courtesy, agi atin masi, atin rindu. Duh minta dibalas. Tapi, anu meh, kuasa Roh Kudus meh bekerja, bagi jaga ta di yang pimudip ta. Sebab ata bâdâ Tapa pakai pimudip ta. Kiri semuki relationship ati dog kiri di daya bâkân. Jadi so penyirindu tadi ka pergaulan, ta kaul ta nga dingan ta, relationship ati. Numur taruh, ia kagah kiran di ata. Kambui ta puan seduwâh perkara ati meh ki di yang pimudip ta. Ati ta rindu. Relationship ta meh kena mendih. Meh taruh i, ata puan bâdâ ta nai, ta ingat. Jadi, Tapa nyiberkat ta, patut ta nai doa. Sebab doa ti, ata biu nga Tapa, ta bagi relationship nga Tapa, ata berdoa ka daya bâkân. Tapa mau pakai ta sebagai orang yang sentiasa mendoa. Jadi, puji Tuhan, walaupun ta kurang di gereja madin, aku harap, aku doa, aku pikir, Tapa pakai ta. Jadi berkat sudah daya bâkân. Darum ta bibaba, dapet berdoa, dapet minyu, dapet kiris. Demikianlah kesempatan ati pakai berdoa. Isa sopet ata darum damai Tuhan. Ati nang tan buah berkat, the fruits of ani dengan Tapa bâdâ ta nai. Jadi ngati kisah Tuhan Tapa ta Yesus Kristus, adâ darum ta kidingah punya pesan ni, pesan ni darum Injil anu ati. Duh kalau jadi knowledge ta, penyepuan ta, pak ia jadi doa berkat, ia batu ta ka so penyepuan anak Kristian darum adâ Yesus Kristus. Seperti numur duwâh, Tapa nasihat ta, advise ta, sebenarnya darum doa, ata berdoa sa Tapa sama-sama nyiberkat sopurug. Numur duwâh, kambui Tapa rindu ta, ayuh nganak tambai sa nang John 3:16, sebenarnya darum doa ta, berdoa kepada dingan-dingan ta. Sebab Yesus Kristus darum Kitab Kudus, ayuh meh duh anggap ta sebagai urun. Pak anggap ta sebagai dingan. Dingan reti, friends reti ani dâ dinai tuan. Ayuh ati friends ati. Dingan ayuh puan manya tanang nga jera. Agi tempat nang kemijeran, ayuh pakat kulit buku rimeh. Pak friends ati, ayuh kagah keadaan di ata. Dingan. Tapa menganggap ta, metamit ta, mengaku ta sebagai dingan ni. Duh pimiyu, duh. Pak so madin nug situ itu. Now and forever. Duh pimiyu adâ di wang ati. Pak ngata kaya ta pari di second birthday ta ka Tuhan. Ayuh meh kaya ta, "You are my friend." Kemudian tentu ta selalu menjemput. Kemudian nang, "Oh, duh dinganku." Tiban pun kadang-kadang close. Pak Jesus meh kagah keadaan di ata. Darum ia rindu, ia bâdâ ta adu-adu negap relationship ta nga ia. Darum ia negap relationship ti, ayuh meh duh bâdâ ta daya sepa. Pak ayuh menjemput ta sebagai dingan ni, friends ni. Dalam penyu kudus Tuhan di ong, di ong ni rebende. Jadi ingat, meditate ni, kadang refleksi. Sebab Jesus Kristus di anu ati kagah ingat keadaan di ta. Tepa tanah rindu. Tepa tanah ni berdata samah ngadapi agi relationship. Relationship berarti ayuh memeco menjadi dingan. A friend. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. Jesus, adu-adu ni berkata. Dalam aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amen. Kieh sabah ka ndi Tepa, Sama Bisa Pereg di nepa rangit nga ong, nga so pereg kayuh dateng di doh dateng. Kieh sabah ka ndi Tuhan Jesus Kristus, Anak Tepa, adi so Sama-i dawu so pereg kayuh jadi. Tepa so Tepa, jawa so jawa, Tepa sawu so Tepa sawu. Ayuh dog beranak, di dog nepa. Ayuh gini nga Tepa Sama. So ayuh so pereg kayuh mboh dog nai. Sebab ata nga sramat ta, ayuh mun so sorga. Kabak kuasa Roh Kudus, ayuh mit pereng-i so Mary bujang tiban, nga jadi manusia. Rasu sebab ata, ayuh dog masak di regang jaman perintah Pontius Pilate, ayuh jara sara, so dog kubur. Andu di taruh, di andu Minggu, ayuh mekat bauh nyamping nang Surat. Ayuh maad sorga, nga guru ratauh Sama-i. Ayuh menembang beragah jadi arang manusia udip nga kebes. Perintah doh bodek stuitu. Kieh sabah ka Roh Kudus, adi Tuhan, adi ngen udip, adi ruah so Sama nga so Anak. Ayuh dog sembah, dog puji berimun Sama nga Anak. Ayuh minyu so nabi-nabi. Kieh sabah ndi Eklisia Katolika Apostolika. Kieh ngaku ndi baptisa yan pengampun dosa. Kieh kajut mekat daya di kebes, ka udip ong adi remene. Amin. Sama sedikang, yan doa pimite. Porok ta sedikang, ja ta sembahyang yan eklisia Tuhan, ka yan so pereg manusia, ka ja ta ngen terima kasih ka Tepa amai penyekena-i. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dingah sembahyang ni. Tepa adi bisa pereg, Sama ami di syurga, kaam mboh berjanji so Anak mai, Jesus Kristus, an dingah kieh kan kieh berdoa dalam sabah. O Allah di bisa pereg, Sama so pereg masi, kieh ati anak mai adi raru deh kena ngen puji ka kaam. Di sana sandu ati, nga atin adi teken timengen, amai so pereg menis ka masi mai di kieh, ka di so pereg manusia. Kieh memuji kaam, amai kaam menepa, mekudip kieh. Ka amai so pereg berkat adi kieh mekambat staden udip ami. Rebih so pereg, kieh memuji kaam sebab penyerindu mai, amai kaam menebus kieh da rupas so hukum dosa, so Anak mai Jesus Kristus. Amai kaam mena kieh, mekuka aran sien kieh dapat berkat Roh Kudus mai. Mena kieh Tuhan, kaam mekuka tiban syurga yan kieh. Kieh mite kaam turung kieh, sien kieh ari nakit ingat penyerasi mai, sien kieh ari ngen puji ka kaam. Deh ada nga beba ami, pak nga so pereg ura rakah udip ami. Samah ngen adep nai kerja mai, nga kenu di sejuin mai nga atin besik ka tenggen staden udip ami. Bata Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Amin. Nya bagi Bishop ami, Bishop Danald, nga Bishop Nelson Ugas, ka bara padri ami, rebih-i yan Vicar ami, Assistant Priest, bara sabikan ka so pereg bara di nyerja di gereja St. Paul Parish Menek ati. Ka so pereg eklisia mai adi saksi yan Kristus, isa ngara di ngaku aden mai bisa jadi ndi dalam penyawa mai, samah udip dalam penyerindu mai ka kiren beragah mai ka dalam ong. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dingah sembahyang ni. Ngen pinyibijak di senadan adi liat kuasa. Rebih-i kieh berdoa yan pemerintah ami di rais Malaysia nga Sarawak ati. Yan peringkat di rais mi, kieh berdoa yan sop bara komiti adi nyerja, adi ngatur hal rais. Isa ngara di ngaku adun mai bisa jadi ndi darum pinyawa mai, sama udip darum pinyirindu mai ka kiren beragah mai darum ong. Tuhan darum pinyirasi mai. Dinga sembahyang ami. Ngin pinyirasi mandis mai di kieh, di rawang ami, nga di dingan ami, ka di sopurug adi udip gaur nga kieh. Isa-i kieh bisa ngerja yan Kristus, darum ami ndai kana di dingan ami ka rindu nimun Kristus rindu kieh. Allah di bisa purug adi udip adu-adu, kaam di digen perintah di tundu sopurug kayuh, baik darum sorga, baik darum ong. Kieh miti kaam nyiringa ka kambat pimiti ami adi kieh ndai madin. Lebih si kieh berdoa yan rais mai ati ka sopurug kayuh di beguna di pingudip semengi nga purung ami. Pigagah ka negap sabah daya mai, gerindung ka kayak sopurug anak anya munan ka bada bua daya di susah sengsara di rais ati. O Tuhan, menegah kieh berdoa, isa-i darum kieh nyerja baik i di government company ataupun di tiamo. Dan kaam adu-adu kingat jaga gerindung sopurug kieh. Menegah Tuhan ngin di kieh berkat Roh Kudus mai, sa kieh selalu bersyukur di berkat adi kaam ngin di kieh. Tuhan darum pinyirasi mai. Dinga sembahyang ami. Nyaduh ka pibua senadan adi sengsara darum purung, pikir ka semengi, lebih si bara madis ami adi mandam di rais benua ati ka diki barang ka yan i. O Tapa bisa purug, kaam ada adi ngin udip ka bua senang. Kieh mite kaam tingga nga masi daya mai di berandam darum susah payah. Ngin berkat mai di ngara ka di sopurug daya di kingat, isa ian dapat bua senang dinge nimun dawu i, kambai penyeraan mai. Rasu sama kibas kaam nga bara eklesia mai. Ngin di ngara atin pegat ngap ngarap darum pinyusah, ka ngin di ngara pinyigaan adi mandug so pinyiramat mai. Tuhan darum pinyirasi mai. Dinga sembahyang ami. Dinga kieh darum kieh kingat ngara di mbuh kabus darum sabah di Kristus, lebih si yan semengi madis ami Eva ini adi mbuh tigen kieh. Nanyam ka janji mai, o Tuhan. Ngin di ngara ka kieh utung darum perintah mai adi tan adu-adu. Tuhan darum pinyirasi mai. Dinga sembahyang ami. Sebab anak gegaan atin gaur nga St. Paul, patron ami, nga sopurug daya kudus mai, kieh jugan adup ami sama nga sopurug daya Kristian adi bukun darum pinyirindu mai adi duh bisa berubah. Ta sama-sama nang. Sama dengan masi, kamar darum hati, pada anak mai, Jesus Kristus. Amin. Kristus ineh damai ta, ayuh mban ata pari bemai nga Tapa darum ni purung bedari kang, ata kuruk nga adun i sama damai. Damai Tuhan saru ogi nga angan. Sa ogi nga kaam. Ji ta ngin tanda damai ka dingan-dingan. Ja meh ata sama nga sopurug malaikat, nga pingiru malaikat, nga sopurug isi sorga, kibas adun Tuhan di biberagah ka nang: Kudus, kudus, kudus Tuhan, Tuhan Tapa di merentah sopurug isi sorga nga ong. Sorga nga ong puno beragah mai. Beragah ka kaam, o Tuhan di raru sangun. Amin. Berkat ayuh mandug darum adun Tuhan. Hosana di sambu. Ta sama sedikang. O Tuhan Jesus adi raru masi, kieh ati duh bisa kambat kaam darum sakramen di kaam mbuh ngatur. Pak kieh mite kaam murut ka darum atin ami rasu roh nga kieh. Kieh ngin terima kasih ka kaam, amai kaam mbuh jadi manusia. Mbuh bena nyereja, mbuh dog susah jera berasa nug ka kabus, ka mbuh makat udip bauh, rasu maad ka sorga. Kieh nga atin tekun mite kaam dunyah bada tuduk kayuh pijo kieh so kaam. Pak seraru turung kieh da adu-adu darum pinyirasi mai nug stui-tui. Amen. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar atin mandug ka kaam, ngaku arap sarah ku, nga harap adup di begap pinyirasi mandis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun pinyibada mai. Amai kaam mbuh nang, kambayangan duh man purung ku nga nok daya ku, angan duh bian udip darum udip angan. Nga pai masi di aku, aku ati di raru duh snunuh ka bidosa. Bada jadi ndi nga kaam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip beragah mai, nga jadi bisig so sigara dosa, ka dog ngu nga daya mai di raru kudus. Aku duh bisa terima kaam darum sakramen purung nga daya mai madin. Pak mandug meh ka aku, o Tuhan, darum rindu nga masi. Nga negap semengi ku nga adup mai, sa darum mai mandug ka aku madin darum roh, aku da udip nga negap-negap nga berkat mai, nga dog terima nimun sari di sirung juit takhta beragah mai di sorga. Kaam da udip digen perintah sama-sama Roh Kudus, sraru ndi Tapa ndŭg stui-tui. Amen. Anima Christi. Roh Kristus nyikudus aku, pŭrŭng Kristus kudip aku, dayah Kristus pigagah aku, piin da ruah tigang Kristus musuh aku, jrap brasa Kristus nŭgap aku. O Tuhan Yesus, sraru kana dingah aku, di darŭm tawan mai nyikan aku, manyah aku tian ma sandi sukar. So pingayu da arap lindung aku, di tŭban asŭng ku bagan aku, ka badah aku mandŭg ka kaam, sien samah sopŭrŭg da kudus mai, ku suah memuji kaam sraru, sraru ndŭg stui-tui. Amen. Ta berdoa. Tapa, sopŭrŭg ingin terima kasih ka kaam, samah-samah nga sopŭrŭg daya Kristian, dagi di barang mija kudus darŭm eklesia mai, di yŭn sembahyang sakramen Eukaris da jugan ka kaam. Kieh mite kaam kiren masi nga mŭndis mai di kieh, sien kieh jadi ndi sekap darŭm pŭrŭng Anak mai, anai neh eklesia, adi kaban sopŭrŭg daya da sabah, nga dapat bisaka udip da tan adu-adu, da pingikabŭs nga susah jrap brasa Anak nyirot mai. O Sama di sorga, kieh madin nga atin tŭkŭn mite kaam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu rŭ darŭm kaban kudus ati, samah ndai sopŭrŭg pinganai kana da kaam mbŭh ngatur, sien kieh punu darŭm i, berat Jesus Kristus Tuhan ami, ka ayŭh samah nga kaam nga Roh Kudus, dŭpu sopŭrŭg stabi nga bragah ndŭg stui-tui. Amen. O Tuhan, masi di kieh adi rŭ digiti, ka di sopŭrŭg daya darŭm eklesia mai, ka nga pinyirasi mŭndis mai ngen di kieh atin kana, atin bisig, sien kieh bisa jadi ndi nga kaam. Turung kieh mrintah pinyiraan pŭrŭng, ka nga nyibŭtur pimudip ami da rŭbih kana. Ngatur sopŭrŭg susah ami, ka masi di sopŭrŭg daya. Sebab kaam mbŭh pruah daya da rŭbih bragah yang sopŭrŭg manusia. Ngen di daya da gi babar udip pingampun nga pinurung, nga di daya da mbŭh kabŭs darŭm sabah pinyireh nga damai. Amen. Samah sopŭrŭg. Sama di sorga, kudus adŭn mai, mandŭg perintah mai, tŭdah mai darŭm ong mun darŭm sorga. Ngen kieh roti pinguman ami, ampun sara ami, mun kieh ampun sara daya di kieh. Manyah mai di suba, papa so arap. Ampu perintah, kuasa, bragah, ndŭg stui-tui. Amen. Samah mijog. Okey, sopŭrŭg. Nyirasi mŭndis Jesus Kristus Tuhan ta, yang penuh Tapa ni tong Roh Kudus, senia adu-adu rŭ nga sopŭrŭg ta ndŭg stui-tui. Amen. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal, This child can face uncertain days because he